Silaannakkut angallanneq putsumik erseqqarlunneranillu sapaatip akunnera kingulleq eqqugaangaatsiarpoq. Inuimmi 3700 missaanniittut kinguaattoornernik eqqugaapput. Air Greenlandillu timmisartuutini kisiisa atorunnaarlugit ilaasut apuuffissaannut apuunniarsaraat. Kujataani taava immikkut aamma Arctic Umiaq Line suleqatigivagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooqartitsinerput siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Air Greenland aqqutigalugu angalasut 3700 kinguaattoornernik sapaatip akunnera kingulleq eqqugaapput. Suluusalinnimmi timmisartuussinerit 136 pujornera erseqqarlunneralu peqqutigalugit taamaatiinnarneqartariaqarsimapput. Tassa rekordiugunarpoq. Taama tusaasakka malillugit, ukiorpassuit maani sulinikut eqqaamasaqanngillat taama amerlatigisumik eqqugaasunik. Kingullermik taamarujorujussuaq eqqugaagatta 2022-mi sila taamatut kanneq aamma nalaartaratsigu ilaannikkut pujoq. Kisianni taassuma sioqqullugu immaqa taamani innama anitsineq 2010-mi Eyjafjallajökullimi taanna eqqugaanerput. Angalasussat kinguaattoornernik eqqugaasut tamakkerlugit qaqugu apuunneqassanersut Air Greenlandimit oqaatigisinnaanngilaat. Air Greenlandimili sulisut allanik ikiortilerlutik sumiiffinni kinguaattoortoqarnerpaaffiusuniittut apuussorniarlugit ulappupput, assersuutigalugu Kujataani. Kujataani taava immikkut aamma Arctic Umiaq Line suleqatigivagut. Ingammik Nanortalimminngaanniit Disko Linemi eqqugaanikut, helikopterimik taava ilaasissagaluit taakku aallanngitsoorlutik aamma tassa umiarsuarmi taava aallartariaqalissapput. Tassa taamaasioqattaarpugut ullormiit ullormut pilersaarusiorluta siumoortumillu soorunami. Kinguaattooqqagaanni ilaanni eqqarsarnarsisarpoq sooq, assersuutigalugu timmisartussaq taamaatiinnareersoq sumiiffik silaqqissigaangat Air Greenland timmisartuussiinnarsinnaannginnersoq. Timmisartortitseqatigiinnut tamanna apeqqutigaarput. Timmisartussagutta soorunami pilersaarusioqqaartarpugut. Mittarfiit ammasariaqarput, taakkulu piffissami tamatuma uagutsinnut soorunami iluaqutaassooq timmisartorsissagutta. Kisianni aamma silassaq ilimasaarutaa aamma eqquutinnissaa. Eqquutinngikkaangat pilersaarutigut aamma ajulisoortarlutik. Taamaasillutik ajunngikkaluartumik pilersaarusioraluarluta ilaannikkut taakku avatitsinniittut aamma eqquutissinnaanani ajoramik. Taannalu uagutsinnut ilaannikkut erloqinarsinnaasarluni. Kujataani sikorsuit ukioq manna ingasavipput namminersorlutillu inuussutissarsiutilippassuit aningaasarsiornerannut kinguneqarlutik. Pingaartumik takornarialerinermik suliallit eqqugaapput, taakkumi sapaatit akunnerani makkunani aningaasarsiornerpaasaraluarput, sikorsuilli pissutigalugit takornariartaassuit Kujataanut tikissinnaanngimmata takornarialerisut aningaasarsiorsinnaajunnaarput. Takornarialerinermi suliallit arlallit Naalakkersuisunut ikiorsiissutinik noqqaasut KNR-ip allaasereerpaa. Ikiorneqalertupallakkusunnerallu inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip tusaavaa. Pisinnaasarput tamaat aaqqiissuteqapallanniarsarivugut, nukinginnartormi nalunngilarput, taanna oqarpoq. Maniitsumi utoqqaat napparsimanngikkaluarlutik illoqarfiup napparsimavianiitinneqartartut KNR-ip qaammatip ataatsip matuma siorna juunip qulingani allaaseraa. Maniitsumi utoqqaat illuata sulisussaaleqinerannik tassanilu ilinniarsimasuunngitsortaqarnerannik pissuteqartoq Qeqqata Kommuniani isumaginninnermut pisortaq Paneeraq Olsen oqarpoq. Sulisut utoqqarnik sullissisussat katillugit 34-upput, taakkunanngalu 25 peqqissaanermut tunngasumik ilinniagaqarput, Paneeraq Olsen apersorneqarnermini itisiliivoq. Taassuma saniatigut ikiortitut sulisut 18-it suliaminnut tunngatillugu ilinniagaqartussaagaluartut ilinniagaqanngitsut oqaatigaa. Isumaginninnermili pisortap tunngavilersuutaa utoqqaat illuanni aqutsisuusimasup Anders Søholmip taperserpallaanngilaa. Utoqqaat illuliornissaq pilersaarusiorneqarmat quleriit ullumikkornit ataatsimik amerlanerujussaasut pilersaarutaaqqaarpoq. Sanaartornerli aallartereersoq sipaarniartoqarmat quleriit ataatsimik ilanngarneqarput. Tamannalu pissutigalugu maanna inissaqanngilaq, taanna oqaluttuarpoq. USA-mi præsidentiusimasoq Donald Trump annaqqarpoq. Taannami Pennsylvaniami qinersisartunik arfininngormat ataatsimiisitsinermi nalaani aallaaneqarpoq siutimigullu eqqortilluni. Take a look at what happened. Præsidentiusimasoq oqalugialeruttortoq eqqartoqalermat paatsiveerunnersuaqarpoq. Trump siutimigut eqqortippoq. Qinersisartunilli ataatsimiisitsinermi isiginnaariat ilaat ataaseq toqutaavoq, allallu marluk ikilerneqarlutik. Trumpimut aallaannittutut pasineqartoq angutaavoq 20-nik ukiulik Thomas Matthew Crooksimillu ateqartoq FBI-mit kingorna uppernarsarneqarpoq. Taanna aallaasersortoqarnerata kinguninngua politiinit aallaaneqarluni toqunneqarpoq. USA-llu præsidentia Joe Biden nuna tamakkerlugu malinnaavigineqarsinnaasumik qaqutigoortumillu unnuaq oqalugiarpoq. Imalu inuiaqatigiinnut ilaatigut kaammattuuteqarluni. We can't allow this violence to be normalized. Taamatut nakuuserniartoqartarnera nalinginnaasunngortinneqarnissaa pinaveersaartittariaqarparput. Politikkikkut sakkortuallaamik oqallittoqalersimavoq, toornerusumillu oqallittoqartariaqalerpoq. Matumani tamatta akisussaaffeqarpugut. Suna pissutigalugu aallaasersortoqarnersoq suli ilisimaneqanngitsoq Bidenip oqaatigaa. Aallaasersorneragaasoq kisimiilluni aallaasersornersoq allalluunniit peqatigalugit aallaasersornersoq suli ilisimaneqanngitsoq præsidentip ilanngullugu oqaatigaa. Spaniami Madridimi unnuaq nuannattunnguupput. Europamimi angutit arsamik pissartanngorniunneranni Spaniamiut tuluit 2-1-imik ajugaaffigaat. Unammineq pikkunarluinnarpoq. Ajugaasussaagatta talavigaavugut, taamaammat nuannappugut. Spaniamiut Europami pingasoriarlutik ukiut 16-it ingerlaneranni pissartanngorput. Pissanganaqaaq, uummatiga tilleruluppoq, nuannaaqaanga. Londonimili pisut allarluinnaapput. Tuluit Europami arsamik pissartanngorniunnermi ajugaaniutivinnermut EM-ini kingullerni marlunni anngutaraluarlutik ajorsartarput. Tuluillu pakatsisimaqaat. On a scale of 1 to 10, very disappointed, 10. Pakatsineq 1-imit 10-mut nalilersorneqarsinnaappat pakatsinera 10-miippoq. Unamminerup immikkoortua siulleq ajunngeqaaq, immikkoortuatali aappaa pakatsinarluni. Ataatsimik isertitaqarpugut, naggataanili tunniutiinnarluta. We did get a goal, just let it slip at the end. Tuluillu ilaat ima pakatsitigaat allaat Spaniamiut nerisassaataannik nereqqinniaratik aalajangersimallutik. I'm really upset. Aliasoqaanga, gazpachotoqqinnavianngilanga. Kiammi suppi nillertoq nerissagamiuk. Tapasitoqqinnavianngilanga. Tapasinik taaneqarneq ajorput, picky bitsinik taaneqartarput. Aliasoqaanga, aamma Spanialiaqqinnavianngilanga, Ibizaliaqqinnaviarnangaluunniit, ila aliasoqaanga. I'm never gonna go to Ibiza again. I'm just really upset. Silaannakkut angallannermut tunngasumut saaqqissaagut. Maniitsumit, Maniitsumullu silaannakkut angallanneq ukiup affaani kingullermi ajornaqattaarnikuuvoq. Atortorissaarummi sumiissusersiut ajutooqqanikuuvoq maannali aaqqinneqarsimalerluni. Maniitsumi mittarfiup atortorissaarutai sumiissusersiutit nutaanik taarserneqarput. Taanna timmisartuninngaanniit atorneqartarpoq. Taava oqarnittut radionavigationsudstyriuvoq, taava taamaasilluni timmisartuminngaanniit attavigisarpaa. Uteqqinneranilu taamaasilluni timmisartup atortorissaarutaa naatsorsorsinnaalluni qanoq ungasitsiginersugut. Taanna atortorissaarut naapertorlugu korteq qiviariaraanni tassuunakkut titartarneqarnikuuvoq, ungasissusersiut atorlunikkut. Taava taamaasilluni aamma kompaspejlingimik taallugu apparsarnermi atorneqartartoq. Taamaasilluni sumiissusersisinnaapput taavalu aqqutigisassaq aalajangersimasoq malillunikkut apparsarnerminni. Una napparut atorneqartartoq timmisartuminngaanniit soorlu kompassitut tikkuartarpaa sumiinnersoq taanna napparut. Mittarfeqarfiit atortorissaaruserisuisa atortorissaarutip nutaap ikkussornera suliaraat. Naammassimmat nunatta avataaniit tikisitsillutik misilaartippaat. Maajip qeqqaninngaanniit maajip naanissaata tungaanut ikkussorlunikkut suliarivaat. Taava juunip ingerlanerani Islandiminngaanniit timmisartuaraq tikippoq, tamakkuninnga misilaasartoq, ajunnginnersoq misilaartorlugu. Temperature 8, dew point 5, QNH 1004. Atortorissaarutip ikkussorneqartup nutaap siulia sumiissusersiut novembarimi 2023-mi ajorsivoq. Nutaanngilineraanik taanna peqqutaasimanissaa taanna ilimagilluarsinnaavarput pissutigalugu ukioq 2024-mi taarsersortussaagami, pilersaarutitut taava sioqqutilaarlugu tassuunakkut aserfallassimalluni. Atortorissaarutit ajutoornerisigut sila unerisimanngitsillugu timmisartut tikinnissaagaluat ukiup affaani kingullermi amerlanertigut taamaatiinnartariaqarpoq. Piffeqarnikuuvoq sila unerisimapallaanngitsoq taamaasilluni angallannissaagaluit taamaatiinnartariaqartarsimallutik pissutigalugu sila unerisimannginnera peqqutaalluni. Maannali tassa atortorissaarutit ikkussuunneqalersimapput taakkulu ajutuussagaluarpata ingerlaannartumik takuneqarsinnaassaaq. Nakkutilliiveqarpugut taava tassuunakkut arlaannik ajoquseqassagaluarpat ingerlaannaq aappaluttoq ikissooq saniatigullu aamma alarmimik nipilimmik siggartartorissalluni. Maniitsumi mittarfik 799 meterisut takissuseqarpoq. Maniitsumiillu aamma Maniitsumut Kangerlussuarmiit Nuummullu timmisartuussisoqartarluni. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi saqqummiussinnaasagut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi unnussiorluarisilu.